Rimeikapta kala machuilāk eina, thangli sākhavā Varivara chili ningshirarmara. Shao, or meaning na hithāda samphangranna maningmana. Kha Varivarawui lukhamashan china, awui sāngasakngai chili kala okthuivāpai khavai da teolāk kahaiya, oho kathā, machui kazat lei. Kala maipānao kathā ithumli leishishina kajiwui azak chi samphanghaoda kharāna. Chiwuivang ali ningshirarmara. Kala ithumli khikha khikathā chuilāk kahaiyawui seminar sāda khaleiya, hormida khaleiya, Scholars Association wui President, Organizing Committee bing, machāngarābing, kala hili rāzang kahai kala marāzangra sālala, nami da khalei mi saikorali ringkaphā kala ningshiwui azak sāda ongshokda lei. Ithum maisung mamaina ngazek ngazek. Chieina nathumna machukpai khavai, kala hāngsangmipai khavai, ina ili mikahai atam minute 10 kazang chua ungli ina hāngda khavai sāki. Marcus Garvey na hithāda hāngi. Mibing china athum ayā kathā okthuisā. Athum hi kachiwui eina rā, kala athumwui mission hi kathā kaji hi makatei hi thingrong chi angayung makazang kathā, angayung makakā. Ana, a people without the knowledge of their past, origin and culture is like a tree without a root. Ana hāngkahai chi mashunglāka. Ithum aja hithāda kazipda khalei hi Tangkhulwui mission, Tangkhulwui miwun mirat, kala ithum kathāda okthuisā kaji hi kathei hi eina akhama chuikhameiya phākhameiya yur semkakhui leihaowa. Scholars Association khonei kajiwui vang katuishida ningkashi midalei. Ili mikahai tuipong, ithumwui zatkhanā, khangachā, leida khalei, shitkasan, kala awo ayibingna shiyan chikān mayon rāda khalei kajiwui pongli hānglu jihaowa da ina chi shimei kha machukpai khavai eina hāngki. Saikora hi kachiwui eina kharā pera jiakha mission wui eina kharā, culture wui eina kharā. Culture hiwui ashon, aphang, athei, awon saikora hi kaji khala jilaga, ithumwui zatkhanā, shiyan chikān, ayi saikora hi mission wui athei kaji hi kathema bingna hithāda hāngkahai lei. Ithumwui Tangkhulwui longna, khalna, ramna shingda khalei shiyan chikān, ayi, kai, saikora hi mission wui eina kharāsei. Mission hi tamkakhui maningmana. Kha hi okthui kharumwui eina, mikumo, khongnainao, kuimareida leida khaleiya, manglā khavaiya, kala timron, nature, hiwui vangli okthui kharum hi eina, hiwui ningthem on philosophy hi eina mission hi rākashoksei. Chieina mi akha, shimkhur akha, yur akha semkaki hi ningthem on or philosophy mashunghaiakha chi kapinga yur masāhaowa. Mission khamathāla mi khamathā shokngasaka. Mashang makhamathāna chakashi shokngasakhaowa kajiwui alungli, ithum Tangkhul hi ayā kathāda, ithum shiyan chikān, ithumwui zatkhanā, shitkasang, kai, kasong kongkai, rākai, shongrukai kathāda okthuisākhala kaji kakachi sālāng chi. Chuirak kaya. Kateowa yura kang sāsālala, ari ara kachiwui eina shipun dubaya. Shiyan chikān mashan koi ithumna leisai kaji hi. Awo Thimikangna kapikahai Wung Mayonzawui page 233 li kapā tharan chili, Japanese wui ngarān akha Tangkhulli 1950s wui angli yaokahai tharan chi ana kapikahai chi nathumna pākakhui samphang haira da seng. Ina, ithumwui Tangkhul hi kayākha, ithumwui Tangkhulwui zatkhanā, shiyan chikān, ain, mashan hi leisākhala da ana kapikahai thāda, shapshi tui ana kapikahai thāda, pākahai lāshok se, akashida. The Britishers' civilization considered the best of the best was more or less same in the beginning with Tangkhul Nagas. Ana kapikahai. Okathuili mathāmeikha kaji mashan, shiyan chikān, mawun phung leida khalei hi British na. Kha, ngarai kaja chi kapā khalei chi ka Tangkhul Nagawui zatkhanā, shitkasang, shiyan chikān, kai leida khalei saikora hi pangtei mana da ana hāngkahai lei ko. Aya ishi Tangkhul hiyākha mibingna kahaoda hekmai rak khalei na. Okathui sā mirin chi, awo ayibing mirin chi kathui. Aja ithumna, akhama okathui vāki kaji ithumbingna machuk ki kaji chi khikhala jiakha, ithumli aja ithumwui ngashan hi, ithumwui okthuida khaleiya, shiyan chikān singda khalei hi, okathuina ning machānda leikha, maningchānmikhala kaji hi chukkhamachi atam rākahai. O, okathuina mareishingai thura, chingkahaira jiakha khina khala da kaphā atam hi chārak kahaiya atam thot hi ithumna samphangda leiya kaji ithum pāngrāi se. Hi machukpai khavai, hili hāngra jiakha, ithumwui Tangkhulwui mashan shiyan chikān hiva holistic way of life na. Ayāwui mashan na. Ningra, ningtā phopaina, phasāra khamathā, manglāwui ponglila, shahān kapaiya leida khalei hi holistic way of life. Ithum chi kathā vārumli okthuisai. Awo ayibingna okthuira kahaiya traditional life li, world view li kathāda khayang tharan chi, Singtun Shongwui okathui hi kathākhala kaji eina ithum hi ngatei. Ithum Tangkhulnaobingna khikhala jilaga, mikumo Varivara, mikumo okathui kala Varivara kaji. Singtun Shongwui mibingwui world view khikhala jiakha, mikumo Varivara, okathui, okathuina ayarna. Ithumwui vangva okathui hina alungna. Chiva mikumora, Varivarara, manglā kapaiyara, kuimareida saikora hi samphang khavai apam chi kachi khala jiakha okathuina. Chieina world view hi ithumwui thāda ngatei. Hiwui kakhalatva khikhala jiakha, ithum eina ithumna mangapāpaimana. Varivara eina kuimareida leida khaleiya, manglā kapaiya saikorala mangapāpaimana. Akhana, akha mazangakha, akha chi maokthuipaimana kaji world view leihaoda, mirin hi sāda okthui rāsai kaji. Chieina athumwui traditional laws khikhala jilaga, ithumli churti naobingli, Varena ningkhami tharan, Mosesli khami tharan mamisāhaira. Ithumwui ain hi, shiyan chikān hi, Bible katang. Chieina athumna khawui kashokshok saikora chi ngami. Kala tacham eina okthuikhavai chi kaji khala jilaga, shiyan chikān, athumwui shitkasang, athumwui kai leida khalei hina, akhon mashok ngasakakla okthui khangasak kaji khala jilaga, hi eina kharāna kaji hi phaningungsa. Chimang maningla, mikumo mang maningla, athumwui ningphun ningai chi khikhala jilaga hiya symbiotic attitude, symbiotic harmony. Iwui eina khalatta khikhala jilaga, mikumo hi okathui, ngarei, manglā makazangla ngarum, manglā khavaiya saikorawui owner maningmana. Kha athumva constituent na, chi yangkhami eina, shili shila sālu vālu hi nganao khami eina, haksang khangasakna. Ngarei hili awui ningkachāng kasā apam maningmana. Kha ngarei chiwui sāmei khavai leida khalei, masi mafu leida khalei, zimik kachāng sila leida khalei, chinaola, sāpangla thāda khui. Chieina naokharlali, nathumna nganākahai theida. Kachāngli zanglu, ina khamui sāmiki da laa sāda, naokharlila da ji. Kachāng ho, kumpi ho, ina khamui sāmiki, shechite ye, she nak kangkong tang. Naokhar, naophungna sāki jila da. Kachāngli, silali, silungli, ithum hi mangpakpaimana da athum phaningda. Ngarei hi ishāvana da phaningda. Ili ngarei hi ngarei rarmei, mashun makhui ngarei rarmei da, ngarei makaya ka khamashung chi ana hānga. Khararchanna hānglu, navāwui, nawowui, khararchanna hānglu, chikacho, ahang kangkui chi kathā hāngva, da khararchanna thimao da. Ana rarmei haora. Tui tui na khamashung kathei da, chaoda. Ngarei khangavai kaji kathā khangavai tharan chi, tui tui zanglaga chi, chiwui vang eina kharāna. Tui tui maleila, ngarei maleila, masi maleila, lungkui maleila. Mikumo maokthuipaimana kaji hi, ana hāngda khalei ya, symbiotic attitude, harmony da, athum leida khalei. Ithum, chikathā yur alungli ithum okthuisāhaoda. Ithumwui Tangkhul ngarei kaphung mahong khamayon shida ithumva. Mahong khamayonna yurna. Aja mahong katongna shimānkahai wukkhanang lākda. Riphangda hi mayonlu da ithum mi milaga. Ithumva sākhangai sālaga ithumva. Mahong hi iya khavāla da phaningkahai. Constituent na, mahong hi mashimānkhavai, ili chisingkahai na kachi malailaga, mahong katonga shimānkahai, wukkhanang lākkahai thot ithum hi rāda leida. Chiwui vang eina awui atamli, ithumwui ngarei hi kachi kathā ngarei sāsā kachi kathā hotspot of biodiversity conservation, sanctuary of living beings. Shila shila saikorawui, Noahwui ark li okathui thāda. Mayāsangkhavai ark chi Varena semlu da kasem lāda. Ithumwui Tangkhulwui kaphung hi, manglā khavaiya bing saikorawui, mayāsangkhavai akha sāda ithumli sai. Kaji hi haklāk eina ithum shap leida. Ni mai thapa ta de sa de ya. Mai sa. Di ngai ka sa tam ji wa kai de wo. Ithai. Chieina ithumwui mission hiwa kaikhang kahai mission. Ithumwui shiyan chikān hi kaikhang kahai. Okathuili tamkhuipailāk kaja, okathuina shikhuipailāk kahai, shiyan chikān hi ithumli lei. Khikhala distinct sālāk kahai, chi khikhala da aja kaina hānglu jiakha self identity. Ithum hiva mipoknaona da phaninga de. Ithum reili, arabonda khalei, okthuida khalei, ithum mipok, mi maleisāmana. Chieina ithum hi indigenous hi mipokna kaji hi self identity de. Aja hi issue eina aramla discussion sāsa. Kakhane akhavana khikhala jiakha ithum hi self reliance na. Self sustaining culture na ithum. Mi mipokzāmana. Mi marimana ithum, kha ithum khararthuiki kashapa. Luivāda khalei thingphung, thingphung luivāda khalei chiwui eina samkaphang chieina ithum sāda okthui kaji hi, khikhala jiakha hi ngakhai khangakhaiya ngashan. Ithum shitkasang ringda khaleiya chithāda wai. Awo ayibingna, Tangkhulbingna ngakhai khangakhai akha chi khikhala jiakha theology of time, or philosophy of time. Atam kawui lungli ithum okthui. Ithumna atam kasing maningmana. Chieina atamwui lungli ithum okthuihaokida, katharan luivāra, theimachi, paimachi mashaora, katharan ngarā hāngra, katharan ngarā shakzāra, katharan rungnao sāra kaji hi, awo ayibingna theology of time, philosophy of time kajiwui lungli ithum okthui. Hi aman sāmeikap kaja phaning, kha da phaning jongra. Aja ithum atamwui aman kasak theiri kha matheiri khala. Lairiktamkhavai atam lei. Shim pānā atam lei. Shim mapānāmana kha pānāakha yo, manao thei mashāro jihaoda. Manao thei mashāmada, heipi thei, heikha thei. Naoda atam maningla khamathei chi mashāmada. Chi shāakha manao hao jihaida. Mi chiwui mirin chi mirin mazangmana da mashāmada. Phut thuirānakha phut thuiki kajina. Ngarā khuirānakha khuiki kajina kaji hi leihaoda, ngarā makhuipamda, maphut thuipamda, atamwui alungli shim kapang sāda kaji hi ithumwui ngakhai khangakhaiya ngashan, mirinwui alungli sāda okathuina. Khangateiya kaji khikhala jiakha kashār. Kashār kaji le, shār le kashār. Theikhuikapai le khi jiakha, miyum shār kaji le ithumna, chumeikap kajiva, longwui kai chi khikhala jiakha, kashong meilong chi khikhala jiakha, mi khayum chi le. Tangkhulva Bible hi mi shaoda shāra kaji hi Moses hi Varena mikahai hi matheiranglaga, ithumwui wuklungliva miyum shāra kaji hi leihaoda, chānjamli miyum, miyum zang miyum ma jida. Mi shaoda la pāshi mokpaimana jida. Seiyum zang seiyum akha, sei khayum, sei miwui, seiyum kashaiya shi shimkhur jida ya, sei hi makhuisingmana jihaoda. Thingyum zang thingyum ma jihaoda. Awui ahāngkāngwuili thing maphong ngasakmana kaji hi leihaoda. Shāra kaji hi mi mashokmada. Mi khuipamda. Kapikra kali kaza pini liva, makashungmana jihaoda. Tata tau ya. Ala, nyimpa ta ya, ni tau ka ta. Ithum sāda leisai, ithum. Chieina ithum chi bai bai akha ba khikhala, ngakhai khangakhaiya, ithumwui mibingna phaptāmei akha khikhala, akui kharam. Akui kharam hi makakashunga mibingna kasāna da ishi Tangkhul hi. Ithum akui headhuntersna da mibing mangāli, ngazanlāk eina leikasā miyurna da hāngzat hi nguiya. Hi mashungmana. Ithum miyum shāra mi mayumpaimana da kahāng hi, akui rāngzat hi mi khayum maningmana. Kha hiva khikhala jiakha, tui kashok chi mangmipaithumda, tui chi sāsā, sāsālaga khamashung phākhuihaosin cho, bijiva vang eina, akui kharang koi, ranao jini. Chieina akui kharangva, hiwui liya vacation na ni kapi kahai lei, awui David ana. USA kachang chi ana Bible present sākahai chi. Hiya khikhala jiakha, act of chivalry lāngda. Kayākha awui ot akhana lāngda. Ayarui mibingna kahāng, khiwuivang eina akui kharang hi sākhala jiakha, hi public act da tangda. Ithum makhamatona, makhamashung mamina da hāngkahai leilei. Kha ithumna, mi shaothat phāphā kaji pam maningla, chiwuivang eina, rai kasā tharan chilila, rai maningye jihaoda, khareo makhalei mi mashaothatmada. Shinong lo sani pam kangda. National ri mashaothatmada. Kaji hi ithumli shida, leikasāna. Atam thaoda ina chumchipai khavai, nathumna hāngsangpai khavai, akha khani thāda hānghaowa. Chiya khikhala jiakha ithum justify sāki kaji. Akui kharang hi, tui hi, kha khani chi, masāpai thāda, kachi pāna mashungkhala, jiakha rai kasā pā, sālaga khuiyo pā china khamashungna kaji phākhuihaoda, akui kharang kaji hi, ayarli sai. Laga aja rai sāpaila, sāhaosa kajila, kaji hi, akshidam shungsāngai, atam yang. Kakhane akhana khamashung hi, phākhuira jihaoda, rihai makai sai. Raihai maning koina hāngda kri yang. Raihai eina rihai de. Rihai khamkei tharan chili, rihai tungli kālaga, shongva china shongna chili, rihai chi milaga, ahai chi, ahaila chi khuilaga, he, kasā kavā, nana kathei ko, ina nguiakha, ili zirunu da, akharda khonshilaga, rihai chi makai. Kala nganingson eina, harsā chi shaida, phukahai, amiori phukahai harsā chi. Nganingson eina khor chi mangaya. Ina manguiakha, ili phenva vāda khalei pā hi zirunu. Ngarai kaja shongna pā china chi hānglaga, rihai chi makai. Chieina, kachi pā thili ni khalei da ngarai. Khanguiya pā chi, thikhare pā china khanguina jihaoda, upai da khalei chi, ali mihaowa. Thāda kazang ngarai chai. Ngarai khamkei ngarai chai. Chili, consequences of justice da. Aja consequences, consequences of justice. Atam ithumwui ojāna hānghaira, yu matamli. Thāda kazang chili. Chieina, ithum khali, longli, bichar dida khuida khalei hi mashungra da kahāng hi, ngayilāk kahai atamna. Ai, ai, zata sāsai jiwa. Aja kha kathāda sāhaora. Chuilāk kahai atam. Rashi sāda zingkum shākha rākahai alungli, ithum consequences of justice chieina aruila shimlaga, consequences of love, consequences of compassion, lukhamashan chiwui athei chili shurlaga, kha kachi kathā wan sālaga kaji hi, thāda kazang kaji hi, hi chi nathumli shung chi ngasakngai. Ranaoli, longwuili voice maleikhangasak hi mashungra. Ayāva, longwui mingning, hangawui mingning hi shangwui akhavā pā china rāhaoda, aja kathāda sāhaora kaji hi issue akhana da iva chiwui alungli phaninga. Akhavana, nawui kaja hānghaoga. Ithumwuili, ara ithum ngahong khamayona shipā maningla, yong ngahong sākashimān shinali okthui kahai chiwui vang eina ithum climate refugee wui vang chi. Climate refugee kajiva, masira mathārthura, tharara mathārthura, kashak kazāra mathārthura, lingkasang, shongkasang psychology. Ayā, mothei, champara, komara, yongchak khalei apam hi katonga maozai da, shimān manara da. Akhama hi climate refugee, mibingna kakashung mang maningla, kha kashi kasā kaji haoda mok thei kapai wui, ina ithum shimānnaobingli atam hithāda ni, kathāda sāhaora kaji hi machuk kasāngai. Nishinai bo, tangpo kayan.